Esperen, esperen. Se van abriendo, se van abriendo, se van abriendo. Abran, abran, abran. Ahí está, lo viene. ¿Usted qué? ¿Ya no bajaron?